Kunjamäsiptasa? Wali sumxay jupanaka q'ucht'apxixa. Coros uka kipkaraki. Wali askinapuni jupanaka q'ucht'apxi. Jumanakas uka pachparaki. Nayax uñjapsma ukax wal kusista. Arunak liyt'apxañäni. Hechos capítulo 7:54. Jikxataptati? Liyt'apxañäni. Kunapachati jilïrinakaxa uka arunak ist'apkän ukhaxa, jupanakaxa colersipxänwa. Esteban contra uka lakanakapasa t'ururasipxänwa. Ukampis Estebanxa qullan ajayumpi phuqhantasïna. Alaxpachar uñtasinxa, Diosan jach'a kankañap uñjäna. Jesusarusti Diosana kupixapana sayt'ataskiri uñjarakïna. Ukatsti sarakïnwa: Uñjapxam, nayaxa alaxpacha jist'arata uñjta, Jaqin Yuqaparusti Diosana kupixapan sayt'atwa uñjarakta. Ukham ist'asin jupanakaxa jach'at wararipxäna. Jinchunakapsa lluphantasipxarakïna. Ukatsti mayaki Estebanaruxa katuntapxäna, ukatsti markata anqaxaruwa irpsupxäna. Qalampi k'upaskama k'upjäna, uka luriri testigonakasti isinakapsa thatsusipxänwa, mä waynaru katuyasa. Uka waynasti Saulo sutini. Estebanxa qalampi k'upjaptäkän ukhaxa, ukas akham sasawa oración mayisïna: Tatit Jesús, nayaruxa katuqasxita. Killt'asisinisti jach'at art'äna: Tata, jan aka juchat lurapki ukxa. Ukham arsusina jiwxänwa. Saulosti ukapachaxa iyawsirinakaruxa wali t'aqhisiyasawa arknaqäna, uta thaqhasa, ukanakaru mantasinsti chachanaka warminaka katusinxa carcelaruwa apxaruyäna. Waljaniwa jiwarapxäna, nuwjata. Kunapachatixa cristianoxa mantkäna Corea markar ukhaxa, jupanakaxa libriwa sarnaqapxäna. Jisa, juchxa luraskapuntanwa. Jan walinaksa lurasipkapuntanwa. Tatit Jesusti jiwasan juchanakas layku jiwawayixa. Nayax jiwxä ukhasa jan infiernoruxa sarkäti. Kusisitätanwa, maykutixa jichhürunakanxa. Waliw Dios pagaptan Tatitusaru, iyawsäw tuqina jakaraktan ukanakatsa. Jisa, Corea markans ukhamarakiwa, jiwasaxa libre sarnaqaraktanxa. Nayrasti cristianoruxa wal arknaqapxäna, wali janiw arunakax qhanañchañjamäkänti. Kunjämats jupanakax iyawsasaxa jakapachan evangelionxa. Tatit Jesusaxa juchanakasxa p'amp'achistuwa. Jichhürunakanxa arunak liyt'asasti, akwatxa, jumbaxa juchaxanak p'amp'acht'ista, cruzan jiwawaytax nanak layku sasinaw Dios pagarapxi. Alaxpachaxa jist'arataw jiwasatakixa. Jumanakax kusisitaptati, ukhamana arunak ist'asax? Yaqhipaxa, iglesiar jutasaxa, wal jachapxtati, janixaya, nayraxa, iglesiar jutasaxa, wal jachapxänxa. Yaqhip jaqinakax nuwjatänwa, wali arknaqañaw utjäna nayrapachaxa. Jichhaxa wali ch'amaniw evangeliox tukt'awayi. Chiqansa, janiw arknaqañax utjkiti. Tatituruxa iyawsatata janiw carcelas sarksnati. Jiwasax iyawsäwimpi jakaskaksnawa. A veces lup'iraktanwa. Chiqansa, wali sumawa jichhürunakan evangelion jakañaxa. Nayaxa juchat p'amp'acht'ayasiñat mayiriyätxa. Ukhama jilïr yatichaxa, taqini jucha luratap layku janiw Diosampix katuqatäpkit sarakipï, ukampisa Diosaxa jach'a munasiñapanxa, inach'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa qhispiyarakistu sarakiwa. Akaxa qillqatawa, Biblian qillqatawa. Chiqasa inach'usatakwa Tatituxa jiwasaru qhispiyt'arakistuxa Jesucristo tuqi. Jupaw jiwawayatayna juchanakas layku. Jiwasaxa wal juchanak lurawaytan, juchararayätanwa. Ukatxa waxt'äwip tuqisti, jumanakaxa aski chiqa justo jaqinakäxaptaw sistuwa. Jiwasaxa janisa kuna juchanïksna, jall ukhamarurakiw Tatitux uñtanxistuxa. Wali kusiskañawa. Janiw Tatitur art'iri ukakïkitixa. Yaqhipa, yaqha kasta religionanakans ukapachparaki jichhürunakanxa. Arunakaxa wali sumawa. Traduciptanwa kunakasta coreanopansi, inglesapansi, yaqha idiomanakapansaya, chiqa wali chiqar jaqukipatarakiwa arunakaxa. Tatit Jesucristo juchanakaslayku jiwataynax, jiwasaxa q'umacht'atäxtanwa. Trukakipañansisna, ukhas trukakipksnati. Chiqpachanakipuniwa juchanakasax p'amp'achatäxi. Arunak tuqiwa jiwasarux uk yaticharakistuxa. Tatit Jesusaxa juchanakas layku jiwawaytana, q'umachiwaxistu. Jichha juchanïxaptat janicha? Wali kusiskañaxaya. Wali juchanak lurawaytax, pero Tatitux sistu jumanakax janiw juchanïxaptat sasina. Jumanakaxa chiqansa yatiptaxaya Tatitun arunakapxa. Jiwasaxa juchaniyätanwa, janiw janitixa. Pero Tatituwa q'umacht'awayxis, jichhax janiw juchanïxtati sarakistuwa. Utjich maynixa, jan juch luririxa? Tatit Jesusaxa, arunak tuqixa, qillqatanxa, jiwawaywa cruzana. Jupaxa wal t'aqhisiwayi jiwasan juchanakas layku. Taqini juch lurapxatam laykuxa, janiw katuqatäptati sipi. Ukatxa sarakiwa arunakanxa. Diosasti, jach'a munasiñapanxa, inach'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa jiwasaru qhispiyarakistu sarakiwa. Jupaxa taqi juchanak p'amp'acht'awayxistu, jan juchanita katuqxarakistu. Janiwa kunsa jupaxa katuqkänti, ni kuna. Jiwasaxa jariqt'atäxtanwa, ukatawa, jïsa juch luraskapuniyätanxa. Tatitu Jesucriston wilap tuqiwa jiwasaxa q'umachatäxtan, juchat p'amp'acht'atäxaraktan. Chiqpachansa, kamsisa? Janiwa, janiwa sa qurimpisa, qullqimpisa alatäkiti qhispiyäwisaxa. Quris qullqisa chhaqtirikiwa, tukusirakirikiwa. Tatit Jesucristo tuqirakiwa, wilap tuqi, jiwasax katuqtan qhispiyasiñxa. Tatit Jesusawa juchanakas laykuwa jiwawayi. Wilap tuqiwa, Tatitun jiwäwip tuqisti, taqi juchanakasawa p'amp'achatäxi, q'umacht'atäxraki. Jichhürunakanxa, cristiano jutapurinkatän ukaxa, janiwa khitisa siskant nayax jani juchanikt sasina. Jiwasaxa arunakaruw sayt'astanxa. Jiwasanakaxa inach'usatakwa jiwasaruxa katuqt'istuxa. Cristo Jesús tuqiwa qhispiyatarakïtanxa. Jumanakaxa arunakxa wali suma p'iqinakamar qillqantasipxam. Taqini juch luratap laykusti, janiw Diosampix katuqatäpkiti sarakipi. Chiqpachansa Diosan jach'a munasiñap tuqisti, inach'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu, jupaxa cruzana jiwawayi jiwasan layku. Tatitun waxt'äwipa ukaxa. Janiw juk'amp ukat lurañax utjxiti, perdonatäxtanwa, q'umachatäxtanwa, jisa juch lurtanwa. Jiwasax t'unjatäñasänwa. Tatituwa t'aqhisiwayi jiwasan munatas layku. Taqikunasa jupa t'aqhisitapampiwa askicht'awayxi. Tatituxa qhispiyawayistu jiwasaruxa. Janiw kuns jiwasax churktanti, iyawsisktan ukampiki. Juchanakasaxa perdonatäxi, q'umachatäxiwa, jichhaxa jiwasax justificatäxtanwa. Kunapachati uka lup'ktan ukkhaxa, Tatit nayraqatanxa, wal Dios pagartan Tatitusaruxa, ukham ist'asaxa. Jesucriston iglesian jaktan ukkhasa. Jisa, juchararayätanwa. Ya walt'ataw yaqhipas, juk'itakrak yaqhipaxa, pero juchaniyätanwa. Juchanitati? Jisa saptaxaya. Tatituw jiwawayi jumana nayana juchanakas layku. Taqi juchanakawa jiwasax t'aqhisiñasänwa. Janiw jiwasax t'aqhistan, Tatit Jesucristow t'aqhisiwayi jiwas lanti. Jiwasaxa iyawsañasa ukaruxa. Chiqpachansa, Tatituxa jiwawayi jiwas lanti. Jiwas lantiwa jupax t'aqhisiwayi. Amuyt'aptati? Janiw qurimpikis ni qullqimpikisa, juchanakasaxa, qhispiyatäxtan jiwasaxa. Tatitu mä corderjamawa jupaxa tukt'awayi, santo, santo, jupax ukhamarakiwa. Jiwasax qhispiyasiñ katuqtanxa chiqpachansa. Jesusaxa jutataynawa, juchanakas lantik jiwiri. Taqi, taqi t'aqhisiñasäkän jiwasaxa, jupaw t'aqhisiwayi. Janiw jiwasaxa juchararäxtanti. Jiwasax q'añu juchararayätanwa, pero Tatituw uka juchanakas q'umacht'awayxistu, jupawa chiqansa t'aqhisiwayi jiwas lantixa. Nayax jilanakaxampïskayätwa. Ukat wali suma manq'asiñansa manq'asipkayät jilanakaxampi. Nayaxa sullkaxanki uk manq'askakiriyätwa, manq'askakiriyätwa. Jan jumanakar ukhamax pasapktama. Ukat jila juti uraraki. Nayaxan sum lup'isaki manq'thapiskayät jilaxankirimpach. Galletaxasti sasaw jilaxax sitän. Ukax jani amuyt'asirikayätti. Nayax manq'añ mayak munayätxa. Jupankirimpach manq'iriyät, sullka jilaxasti jachirïnwa. Ukatxa, uka amuyt'asta, ukatxa janipini mayampsa uka manq'awaqt jupankirxa. Nayraqatxa, churta juparu, jupa manq't'asipañapataki. Aka q'uchupta, serviciona, taqi maldicionanakax jiwasar wakt'añapänwa. Taqini juch luratap laykusti janiw Diosampix katuqatäpkitisiya. Chiqansa Diosan jach'a munasiñap tuqisti, inach'usatak katuqistu, Jesucristo tuqirakiwa qhispiyarakistu. Akanxa Tatitun qhispiyastanxa, jupaxa q'umachawayxistu, qhispiyawayxistu, janiw kunasa trukakiptkiti. Chiqpachansa Tatituxa q'umachawayxistu, jani juchararäxtanti. Wali juchararäyätanwa. Khitiskpasaya. A ver, amparaytapxam khitis jan juch lurapktaxa. Janixay utkitixa. Mä pä tunka, pataka, walkt'at juchanak luratawa, ut uñstaspaxa. Jesucristowa, jupawa t'aqhisiwayi, juchanakas layku, juchanakasasti, wali askina q'umacht'at perdonatäxtanwa. Tatit Jesucristoxa cruzan ch'akkatataw jiwawayi, juchanakasax p'amp'achatäxiwa. Janiw qurimpis qullqimpis jiwasaxa, uka qurimpi qullqimpix chhaqirikiwa. Tatitu Diosana Corderopa Jesucristo uksa tuqiwa jiwasaxa qhispiyasiñxa jikxatawaytanxa. Juchata p'amp'achayasiñaxa, janiw ukax mä kunakas ukhama, jan ukasti Tatit Jesusawa jiwasaruxa q'umacht'awayxistu, p'amp'achawayxistuxa. Juchasax janiw utjxiti. Nayax t'aqhisiñaxänwa, uka juchanak laykuxa, maldicionsa katuqañaxarakïnwa. Tatit Jesusawa, nan juchanakax laykuxa, jupaxa t'aqhisiwayi. Jiwasax janiw kuns lurktanti. Jiwasaxa, inach'usatakwa katuqtan qhispiyasiñxa. Amén. Ukatxa, janiw jiwasa qhispiyasiñxa katuqtanti ni qurimpis qullqimpisa. Tatitu Jesucristo santupa tuqiwa katuqtan, mä Cordero, Diosan Corderopa jiwasax katuqtanwa qhispiyasiña, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusaxa, juchaxa p'amp'acht'awayiwa, aleluya. Mayar tukt'asaki q'ucht'añäni Tatitusaru. Wilap tuqiwa katuqtanxa qhispiyasiñxa. Jiwasanakaxa, uka jucha lurawaytan, maldicitäñasänwa, t'unjatäñasänwa. Uka jiwasax Tatit Jesucristox aka uraqir jutasaxa, jiwasaxa t'aqhisiñasäkän ukxa jupaw katuqawayi, ukatxa justificataw tukxtan jiwasaxa. Janiw jupan juchapa laykutix jiwkixa, jan ukasti jiwasan juchasa laykuw jiwawayi. Jiwas jumanakan juchanakam layku. Jichhaxa, janiw jumanakax juchararäxaptati. Jisa, juch lurapxayätawa. Janiw khitis yanapt'kistaspatixa. Juchxa lurawaytanwa. Jupa Tatit Jesucristo jiwaway juchanakas layku. Q'umacht'awayxistu, p'amp'acht'awayxistuwa. Ukatsti, janiw jiwasa kuns lurktanti. Jiwasaxa arrepentisiwaytan taqi chuymampi, jupatxa mayisiwayxtan, ukampiwa q'umacht'atäxtanxa. Ukhamaw qhispiyasiñ katuqawaytanxa. Janiw qullqimpikis ni qurimpikisa katuqktanti qhispiyasiñ jiwasaxa. Tatitu Jesucristo santupa tuqiwa, wilap tuqiwa, jiwasaxa qhispiyasiñxa katuqtanxa. Qhispiyasiña. Qhispiyasiña. Tatit Jesusawa, jupaxa qhispiyawayxistu taqi juchanakaxata, mayar tukt'asaki yupaychañäni Tatitusaru. Wilap tuqiwa katuqtanxa qhispiyasiñxa. Janiw nayraqatax yatkayätanti, ukat sayätanwa Tatitu, naxa k'aristwa, jaqinkäkip manq'ayät, ukanakat perdont'ita sasaw sayätanxa. Tiempox ukham paskatkipanxa, juchanak lurktan ukatsti, Tatituwa katxaruwayi uka juchanakxa, ukat jiwawayiwa cruzana ch'akkatata. Tatit Jesucristox jiwawayi, jupaxa katuqawayi jiwasan t'aqhisiñasa. Janiw jupax juchararäkänti. Taqi juchanakas jupax p'amp'acht'awayistu, qhispiyawayistu. Jiwasaruxa justo jaqinak tukt'ayawayxistuxa. Arunakan qillqataw ukhama. Iglesiaru sari, ukatxa saskakiwa juchararät sasina, jani sum yatipkiti. Jesusax aka uraqir jutatänaxa juchanakas layku, ukat jiwawayiw juchanakas layku. Juchanakas laykuwa lurawayi. Jupaw katuqawayi t'aqhisiñxa. Janiwa utjkaspati, uka jucha tuqi jiwasax t'aqhisksnati. Jiwasan iyawsañasaxa utjiwa, Tatituw q'al q'umacht'awayxistu. Khitis jumax, nayax uksupar ukatwa, juchanïtati, jisa juchanïyätwa, Tatitux naru q'umacht'xituwa. Janti yatkta, janiw ukhamäkaspati. Tatituxa narux q'umachxituwa. Ukhamaw alaxpachar mantsnaxa, amuyt'aptati. Taqi iyawsañampi q'umachawayxistuwa. Chiqansa. Jani inas jinchunïpstati, jan ist'aptati, uñjapktati. Ninax jinchuxans ist'kti, nayax ni chuymaxansa, jani nax juchanïxti sasina. Kaw kunapachkamas ukham mantsnaxa. Alaxpacharux mantsnawa, Tatituwa taqi t'aqhisiñ katuqawayxi. Jupax perdonawayxis, p'amp'acht'awayxistuwa. Tatituxa, yaqhip jaqinakaxa jan sum yatisakiwa, juchararätsa sipki. Churunakanxa, walt'at jaqinakaw utji, juchararjam amuyasisipki. Sapxiw juchanïtanwa sasina. Tatit Jesucristoxa p'amp'achawayxistuwa. Ukatxa maynix siwa nax juchararätwa sasina. Nax alaxpacharut sariristi, janjama. Parakanx pächasiñaw utji, asxarayasiñaw utji. Tatit Jesusax cruzan jiwawayi. Janiw jupati juchanïkänxa, jiwasan juchas laykuwa, cruzana jiwawayi. Tatit Jesusaxa jiwawip tuqiwa, jiwawip tuqiwa, taqi juchanakasxa p'amp'achawayxistu. Janq'u khunutsa juk'ampi janq'u tukt'ayawayxistu. Ukhamaxaya. Qhispiyasiña, qhispiyasiña, Tatit Jesusaxa. Qhispiyawayituwa juchanakaxata. Aleluya. Maynir tukt'asa yupaycht'añäni Tatitusaru. Wilap tuqi, jiwasax katuqawaytan qhispiyasiña. Tatitun jiwawipasti. Jupaxa pagawayxiwa jiwasan juchanakas laykuxa. Ukat, amén. Taqini juchat, juch luratap laykus jani Diosampi katuqatäpktati. Ukampisa Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usataki katuqistu, Jesucristo tuqirakiw jiwasaru qhispiyarakistu. Tatitun waxt'awip tuqi, inaki. Jiwasanakarux justo tukt'ayawayxistuxa. A ver, jumanakax luqtapxam jichha amparanakama, khiti jan juchanïpktaxa, janixa maynis utjkitixa. Wali juchararayätan jiwasaxa. Taqini juch lurtanxa. Janiw utjkitini maynis jan juch luririxa. 10, 20, 100, ukhamaw juch lurapxtaxa. Tatituru khithanitana Diosaxa, mä sapa yuqapa. Taqi jaqinakax jucha, aka uraqina jucha lurapxatap layku jutatayna. Uka taqiniru q'umacht'axistu khititi jupar iyawski ukanakaru. Amén. Jan jiwasaxa qurimpis qullqimpis jiwasax q'umachayasktanti. Tatitu Santo Jesús, jupakiwa, Tatitu Diosana Corderopa Jesucristo, uka tuqiw qhispiyasiñ katuqtanxa. Tatit Jesusaxa cruzan t'aqhisiwayi, wilap wartasiwayi, ch'akkatatak jiwawayi. Jiwasaxa maldicitäñasänwa. Jiwasax infierno sarañasänwa. Jupaxa jiwas lantiw jiwawayi cruzana. Janq'u khunur, juk'ampi janq'u khunur tukt'at jiwasarux tukt'awayxistu. Taqi juchanak lurawayktaxa, jumanakaxa yatiqapxañamawa. Jesucriston wilap tuqiwa, jiwasax juchasaxa p'amp'achataxtanxa. Biblia qillqatan taqini juch luratap layku janiw Diosampi katuqatäpktati siwa. Ukampisa Diosan jach'a munasiñap tuqisti, inach'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu sarakiwa. Jiwasax Diospagartanwa Tatitusaru. Iglesia sarapta, jaqin utapan uraqipatxa, kaki manq'surïta achunakapatxa, nax wali juchararäyätwa, wal asxararakiyäta. Ukatxa wal orerïta, juchararät sasina. Tatito, nax perdont'asita, q'umacht'asita sasina. Ukham arunak leekasa, leekasasti. Tatit Jesucristo jiwataynax nan juchax lanti. Ukat taqin juch luratap layku jani Diosamp katuqatäpkiti sixaya. Ukampis inach'ustak katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Inaki jupax q'umacht'awaxistu aka alwatansti. Taqi jaqinakan juchanakap tuqiw, jupanakax p'amp'achataxapxiwa. Jupanakax p'amp'achataxapxiwa, pero yatipkiti suma. Wali suma q'uma tukt'ayawaxistuxa. Tatiturux iyawstanwa. Taqin juch luratap layku janiw Diosampi katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosan jach'a munasiñap tuqisti, inach'ustakwa qhispiyistu. Jesucristo tuqi. Taqi juchanakasawa, jariqataxtanwa, nayax Dios pagartwa, jisk'atpacha nax iglesiar sarayäta. Ukatxa, nax wal orarïta, Tatituta wal perdón mayirïta ukhama. Ukat juk'amp jiltawaxta, ukatxa, qawqha maranïxpachayätsa, nax arunak liyis liyisaw ukanxa intkat. Taqin juch luratap laykusti janiw Diosampix katuqatäpkiti, Romanos 3:23, 24 ukhan parlaraki. Janiw Tatitun nayraqatanxa, 24 liyt'añäni. Ukampisa Diosan jach'a munasiñapanxa, inach'ustakwa katuqistu sarakiwa. Jesucristo tuqirakiw jiwasar qhispiyarakistu sarakiwa. Q'uma tukt'ayawaxistu. Juchaxatxa p'amp'acht'awaxituwa. Jesucristo tuqi qhispiyawayitu, waxt'awip tuqi, inaki ch'usak. Jani kuns lurkti nayaxa. Tatit Jesusawa cruzan jiwawayi. Taqi juchanakaxa tuqiwa, jupaxa jiwawayi. Amén. Nayan juchax layku jupax jiwawayi. Taqi juchanakaxa, wiñayansa wiñayapatakiwa, q'umacht'awaxit, perdonawaxit. Amén. Jiwasa ukataw Dios pagartan Tatit sara. Nayaxa infierno sarañaxänwa. Nayaxa janiw t'aqhisxati, Tatitu jupax t'aqhisiwayxi nayalanti. Janiwa jupaxa kuns jiwasarax luraykistut, jan ukasti jupaxa munasiñapatwa p'amp'acht'awaxistu. Qullqimpis ni qurimpis alasktanti, ukax chhaqtirikiwa. Tatit tuqiwa, santo wilap tuqi jiwasax qhispiyatätanxa. Nayamp q'ucht'añ munaptati? Pay taqi pächasiñanaksa chuyman utji ukanaksa apanuktanwa, q'uchupxañäni. Taqi pächasiñanaka, aka chuymasan utjkäna pächasiñanakxa, jupa jiwasarux mä samaraña churawayistu. Yupaychaptan uka suma himnonaka. Tatitu Jesucristona wilap tuqiw jiwasaxa qhispiyasiña katuqawaytanxa, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusawa juchaxa p'amp'acht'awayitu, aleluya. Mayar tukt'asaki, Tatitur yupaycht'apxañäni. Wilap tuqiwa jiwasaxa qhispiyasiñ jikxattanxa. Anchit urasanxa, kunjamatsa juchasaxa p'amp'achatätan ukat parltanxa. Jupanakax kunjamatsa juchatxa p'amp'achayasipxi ukax parlt'ir jutapxaspa. Jupanakaxa arsusipxaspa, kunjamsa juchanakatxa p'amp'achayastanxa. Amparanaka aytapxama. Taqinit juchararäpta? Taqit juchanïpta? Kunatsa jan amparanaka aytapkta? Asxaraptaxaya aka nayraqar jutañxa. Kunatsa Tatituna waxt'awip tuqiw nayax juchatxa p'amp'acht'ayasiwaytxa, janq'u khunutsa juk'ampi. Amparanakax ayaqapxa, jutapxam, arsupxam, kunjamat sumaxa juchatxa p'amp'acht'ayasiwaytaxa, janti utji maynisa?